Soi Esther García López, presidenta de l'Asociación d'Escritores d'Asturies. Esti mes de mayu, cheno de flores y guapura, celebramos el Día de les Lletres Asturianes. Dende l'Asociación d'Escritores d'Asturies queremos dexar testimoniu d'esti día siempre memorable con estos tautogrames escritos pa la ocasión. Súmense a este recital poetes tamién d'otros países, a quien quiero da-yos les gracies. Gracies por celebrar con nosotros el Día de les Lletres Asturianes. Acércome a ti como l'amanecida acércanos la lluz. A tientes, callandino, allampiando abrazate, amate, amate agora y siempre. A, B, C, D, E, F, G, H, I, X, K, lletres y lletres. Amor al amor, a los besos, a les caricies. Amor al deséu, al éxtasis y la felicidá. Amor a los galimatíes, a les histories, a la imaxinación y a los xuegos quilométricos. Amor a la llectura na Semana de les Lletres. Venitales de mayu, blancos y verdes, bendicen los mios pasos. Bancien les cañes, badagüeyu de la primavera. Llevo l'alma ferida, chantada nuna sonrisa. Choro a los amigos que nun tán, chenando esta nueite de tristura. Busco, a tientes, pente la borrina del tiempu, les güelgues que dexamos nun branu yá llonxanu, mientres baillábamos, gayoleros, baxo la lluna. Caminaremos xuntos ente áscuares, col enfotu de saber qu'esta llingua convertiráse otra vez en fueu y en foguera, cuspiendo'l despreciu, calteniendo l'arguyu d'esta tierra, camudando en ramos de lloréu cenices, silencios y tiniebla. Chegou nun día chovisqueiro, chorando charcos, fendo chaboza a terra, cheirando a chamusco, chen de chispas, chuchos de chombo puxo nesos llabios, chaves mouras qu'abriron a tristeza. Chou vieno un día prestoso, chevantando la escuridá, chevantando tamién a chuz, chume d'esperanza. Esperiencies estelares con E. Enredase, enrollase, encendese, esnudase, enllazase, estrenase, estremecese. Esparcer suspiros, escribir estrelles, escuchar versos, emocionase, emborronar suaños, esperar, escaecer lo que sentimos, eso ye too. Facer montones escontra l'escaezu, facines con lletres y palabres, fonderes como los suaños, finxos que curien la nuestra historia. Fuerte ye l'enfotu nes voces, faciendo xuntanza. Lletres que pruyen, llibros qu'esnalen, lluvies que mueyen, llagos fechos llaga. Llega abril y llegues tu. Lliteratura. Mio pá yá nun s'alcuerda de na, manducar nun se-y escaez. Merluces del pinchu dialoguen con él. Muiles cuerren pola so llingua, merucos baxo los sos pasos. Mio pá, mozu foi y agora encórvase pa columbrar l'horizonte. Mio pá, que como herencia déxame'l bable. Ucraína. Naide va tener güeyos pal abismu nuna estepa de xirasoles muertos. Naide va saborgar el sangre inútil, namás aquellos famientos del odiu, naguando pela gloria eterna. Naide cubre una fuexa con un puñáu de tierra. Onde les manes abiertes obliga la mirada encesa, orixen y amillar de la iercia, orbayu sele, caltriando les persianes. Quita-y de les manes el gadañu que nun roza, nun quedes quieta si quemen quintanes igual qu'ilusiones. Quiciabes seya esta la única quimera. Suañar, escribir los suaños, recitalos en voz alta, bien alta, esnalar, ser rellumos de alempar eternos, ser versu y universu. Ser llinguaxe y que sobren les pallabres. Ser corazón y tinta, viaxar nun poema. Del corazón a la pluma, de la pluma al corazón, y el corazón para siempre al alma. Ser llinguaxe y que sobren les pallabres. Timbre a les 4 la mañana. Tiempu de llecheros asesinaos. Triste dómina. Triste tiempu. Tierra ensangrentao, semen. Temblen les muyeres ucranianes, traxes y tarabiques y tanques, tres d'elles. Dicen qu'afuxendo, torturaes, y como siempre, garanticen la vida. Valerosa Virxe, vela ventanales. Vencerá violencia. Vuelen versos, virando vientos. Valiosu valle, vemos, vencedor. Xorrecer de la to boca el perendengue, y facer besu na palma'l carbayu. Xorrecer nel xergón lo delicao, facer xeitu na llingua de nós. Y hai vegaes que yá me cansa l'oyir dicir lo mala que soi, mala por ser llibre, por non complacer los tos estereotipos, por non entrar nun molde, por non ser suavina, por dicir lo que pienso, por non esperar, por non ser como tu queríes, por non asentar la cabeza, por non dexate ser el que me va a camudar, por saber dicir hasta aquí llegamos y tamién por saber dicir non. Porque quies cambiame por fixate nuna fachada. Y entós yo soi la mala, y digo mala por non dicir coses peores. Sigue buscando, porque meyor toi sola o bien acompañada.